माई डियर शिवराज सिंह जी, आपे लाडली लक्ष्मी योजना शुरू करी, लाडली बहिन योजना शुरू करी, कम से कम मैं छोरा वाते एक लाडला भेरू योजना शुरू कर दो, ताकि अकाउंट में माके पैसा आई जाए। ज्यादा कई नी, बस 240 रुपया आई जाना सावे, ताकि माको रिचार्ज हो जाए। आखी सीजन पाणत करी करी ने भेरू हो गया, अब गऊं चणा काटना आई गया। हुकलो अलग भरनो, डोकरो है के रिचार्ज तक का पैसा नी दे। तो अब तो निवेदन है कि बस 240 रुपया अकाउंट में डाल दो हर महीने, ताकि माको रिचार्ज हो जाए। और कई नहीं मांगियो आज तक टांकी, और नहीं मांगा। लाडला भेरू लास्ट। भाई साहब, आदमी जब मुसीबत में होता है, उसे कोई नहीं देखता, लेकिन जैसे ही वणी आदमी ठेका थी दो बियर ली थी, आदो गाम देख ले। कई बात, आज उंकार लाल ठेका पे थे, हाथ में दो शीशा थे। पार्टी वार्टी आज। आज मारे गाम को वो डोकरो 10 थी 12 गुलाब जामु खाइयो, जो मने केतो, "नाना, ज्यादा तेल शक्कर को नी खाणो, खापर पण आम दूब दे।" के भिंडा का बीज बांधू उनके, डोकरो मारे बंद कराई ने खुद खाई रो। जामुन जामुन कह के मुझको जिम ने था लाया वो, नुक्ती पुड़ी जिम वाकर समझाया मेरी काया को। इस दुनिया में एक लड़का अब कैसे जिमने जाए, जिस पंगत में बैठे जिमने उसमें जामुन आए। के अब नहीं जाऊं जिमने, के अब नहीं जाऊं जिमने, के अब कैसे जाऊं जिमने, कैसे जाऊं, जामुन ही नहीं है, कैसे? लोग मजाक बनाते रह गए और तेरे भाई ने गऊं उधड़े लेने शुरू कर दिए।